अरे जितेंद्र, रुको, कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रिया है? अरे, पिक्चर देखने जा रिया है, सिंघम। अरे, मैं भी चलतो यार, पर म्हारे टिकट ही नी मिली। नी मिली तो रेन दे, हम देखी आएंगा। अरे, तो तम असो करो कि अब म्हारे टिकट मिली नी है, तो तम तमारा मोबाइल में वीडियो बना लाजो, मैं ओमे देख लूंगा। हाँ, ठीक है, असो कर लां, हम मोबाइल में वीडियो बना लां हम, ठीक है? हाँ, हाँ, चलो, ठीक है। लेट हो रहा है। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। अरे, पिक्चर में तो मजा आ गया यार। हाँ यार, सिंघम भाई में। एंट्री थी सिंघम की। अरे, एकदम झकाझक एंट्री थी। हाँ यार। अरे विशाल दा, बना लाए मोबाइल में वीडियो? हाँ, बना लायो नी। हाँ, तो फिर लाओ, दिखाओ म्हारे। ऐसे कैसे दिखा दां? हमने पैसे लगाया था। पहला नाश्तो करा हमारे, फिर दिखाएंगे मोबाइल में। तो नाश्तो करोगे? हाँ। हाँ, चलो ठीक है, नाश्तो कर लो। चलो। सुन अरविंद, या यहाँ आ गी होटल, यहाँ करांगा अपन नाश्तो। अच्छा, यहीं नाश्तो करोगे? कर लो, चलो नाश्तो कर लो। हाँ, फिर बताएंगा वीडियो। हाँ, चलो, म्हारी बात सिंघम पिक्चर देखे था मोबाइल में। अच्छा। तम चलो, मैं ऑर्डर दे के आऊँ। अरे भैया, तीन भाजी वड़ा दे दीजो। ये लो। और कई खाओगा? हाँ, नी, भाजी वड़ा खाएंगा, फिर बता दां। मसालो, मसालो। ये लो मसालो। हाँ, हाँ। 12 बजे का टॉकीज में घुसा था, 3 बजे भूख लगी थी। बहुत लगा के भूख लगी थी यार। पिक्चर में बहुत मजा आया होगा तमें तो यार। अरे, एक नंबर। मैं देखो यार, टिकट नी मिली म्हारे। और कई खाओगे? एक काम करो, तुम भी मंगा लो एक एक और। एक एक और लगा दो भैया भाजी वड़ो। अच्छा, एक एक और भाजी या, वड़ो। या। मैं लेके आऊँ। तुम मिर्ची लेके आ जाओ। मजा आ गया ना वो। बहुत जोर से भूख लगी थी यार। बता दूंगा कोई वीडियो। हाँ। ये लो। हाँ। और चाहे तो बोल दीजो। हाँ, हाँ, बोल देंगा। अरे खाओ, खाओ, तम कितना खाओगा? बहुत तो 50 रुपए खाओगा। बाकी हमारी 100 रुपए की टिकट कटती है, 110 रुपए की। खाओ तम, मैं मोबाइल में पिक्चर देख लूँ पूरी मैं आज। अच्छा। अबे साले। फायदा में रहूं मैं तो। और कई लगवाऊँ कई? नहीं, नहीं, बस धाप गा बस। धाप गा, धाप गा। और चाहे तो तुम, तो ला दूं मैं। नहीं, नहीं। खा लो आराम से। दिखा देंगे वीडियो पे। हाँ। ये बड़ी अच्छी बात कही है। चलां हम बाहर, तू पैसे दे के आजे। हाँ, हाँ, तुम बाहर चलो, मैं पैसे देके आऊँ। फिर दिखाए सारे वीडियो। हाँ, बाहर देखो वीडियो में। सेठ जी, कितना रुपया हो गया? 100 रुपया हो गा भैया। अच्छा, 100 रुपया, ये लो। हाँ। मजा आ गा भाजी वड़ा। नाश्ता में मजा आ गा, और पिक्चर में भी। लाओ, अब मैंने तमारे नाश्तो करा दियो, अब दिखाओ म्हारे वीडियो। हाँ, दिखाईं थारे वीडियो। लाओ, दिखाओ। दिखाओ, दिखाओ यार वीडियो। देख। लेकिन 1 सेकंड। अबे साले। अरे बाप रे, अरे ये तो टाकीज में तम दो ही बैठे थे, वो वीडियो। पिक्चर को वीडियो बनाए, वो कहाँ है, वो बताओ नी म्हारे। कई पिक्चर को वीडियो? अरे पिक्चर को वीडियो नी बनाया हमने। तूने काँ की थी पिक्चर का वीडियो की? वीडियो बनाने के लिए, हमने यो बना लियो। चल रे अरुण, घर चलांगा। अरे बाप रे, म्हारे तो पिक्चर की टिकट भी नी मिली और ये दो वीडियो भी नी बना के लेके आया और सिंघम पिक्चर भी नी देख पायो मैं। अबे कई करूँ मैं यार, और ये 100 रुपया को नाश्तो अलग कर गए। बात तो सही है। हाँ, कई करूँ, अब जाऊँ घरे। क्या जुल्म है।